Eko kuribo napare de. Hat na uthabi, hat na uthabi. Let him come, come. Ahibole dibi, ahibole dibi. Who is your senior? Please tell me who is your senior. Tate pra dujon aha la ase. Please, please tell me who is your senior. Yeah, him, him. What is your rank, sir? What is You don't need to know the rank. No, no, no problem. Yeah, yeah, I'm major, I'm major. You are also major, right? Yeah, yeah. Yeah, I'm major. I am just You have to tell me everything. Yeah. I am telling you. Yeah, yeah, yeah. We went to Beisumpuikam. We were going back. We don't know the route. That is why we got lost. We can't come in front of in Beisumpuikam, we want Etu rasta akou pahari. Aru sua, etu pua ase, rasta ulaise, etu rasta pore ase, etu. At this time, you don't need to go into the jungle also. Paise? Because this is our area. Huh? This is our area, this is our land. Ketia pungjise Beisumpuikam te? We are here and you know everything. Etu Beisumpuikam GB log kori bujaise na? Jar time te to kunphale di jaise? GB ke log paise? Log paise na pua nai? Sab jane. Apunar manu ke log paise na pua nai? Civilian khan ke, bosti manu khan ke. Etu paste ahar time te rasta pahorise. Beisumpuikam kiman din bohise? Boha nai to. Ketia pungjise? Jaise aru ahi jaise eneke. When did you reach Beisumpuikam? Ketia pungjise Beisumpuikam te? Batao, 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 batao. Ha, Beisumpuikam te ketia pungjise? When? Kali paise to. Kali tin. Moikhan la camp to apna khan la thengro si phota ase. 3-4 days back yate birase. You have your You have your camp, you have your jurisdiction. We have our camp, we have our jurisdiction.